ای استاد محترم ءِ اونا دا مجموعہ مبارکباد ایتوہ۔ اور کل آن مست اس چاربندی اس عرضے، لکھانن کہ ننے بے وفا نا لقب ملا، ننے بے وفا نا لقب ملا، دا بدنامی نا ہم سبب ملا۔ ننے بے وفا نا لقب ملا، دا بدنامی نا ہم سبب ملا۔ حقیقی محبت کروک وف، حقیقی محبت کروک وف، محبت نا شجرہ نسب ملا۔ اس شاعری اس عرضے، لکھانن کہ با تفنگپک بندغ آتا تفپتہ، با تفنگپک بندغ آتا تفپتہ، مٹ ملنگک دوٹی باٹ ملپتہ۔ با تفنگپک بندغ آتا تفپتہ، مٹ ملنگک دوٹی باٹ ملپتہ۔ خڷ لخیتہ دیر ئسے نے منپک، خڷ لخیتہ دیر ئسے نے منپک، پنت اگہ دن تس نے شیطان ہلپتہ، مٹ ملنگک دوٹی باٹ ملپتہ۔ عرضے کہ خڷ لخیتہ دیر ئسے نے منپک، خڷ لخیتہ دیر ئسے نے منپک، پنت اگہ دن تس نے شیطان ہلپتہ، مٹ ملنگک دوٹی باٹ ملپتہ۔ نی سلوکا دیر طوفان اس کہ گر، نی سلوکا دیر طوفان اس کہ گر، خلق و بینے تینا جہان ہفپتہ۔ مونا عرضے کہ دو تفنگک تینا لخ ٹی پنوکا، دو تفنگک تینا لخ ٹی پنوکا، سات بدن تو اخہ در تف کوپتہ، مٹ ملنگک دوٹی باٹ ملپتہ۔ وام مرے خاخو آ بس زندہ مرے، وام مرے خاخو آ بس زندہ مرے، بانز کہ مس ڈونڈ خور وخت اس توپتہ۔ عرضے کہ وام مرے خاخو آ بس زندہ مرے، وام مرے خاخو آ بس زندہ مرے، بانز کہ مس ڈونڈ خور وخت اس توپتہ۔ مونا عرضے کہ غازی تا ہلی تا پین ءِ گڑز غبار، غازی تا ہلی تا پین ءِ گڑز غبار، یکہ غا ہلی ءِ دمزف مڑپتہ۔ مقطع عرضے کہ نے دروہی ءِ ہرس خون اس کروس، نے دروہی ءِ ہرس خون اس کروس، کس کنے شرمان ساجد خلپتہ۔ عرضے کہ نے دروہی ءِ ہرس خون اس کروس، کس کنے شرمان ساجد خلپتہ۔